One day waking up. Bir düşünün, ani bir gün siz uyanaceniz ölä bir dünnedä, neredä var çok cenk, askeri konfliktleri, pandemiya, ekonomiya krizisleri, aaçlık, su yoksuzluu. Катастрофы, разрушающие всё. Сегодня мы Büün bir, biz uyanêrız ölä bir dünnedä her gün. Bu artık sanêrsın, ani sıradan bir şey olêr, ama ölä diil. Büünkü gündä hepsi insannar lääzım uyansın, da taa kötüsü olmadan. Bölä bir uyanmak bizä oldu, Halklararası forum "Global Krizisi. Biz insanız, biz isteriz yaşamaa". Angısı geçti bütün dünnedä, bütün planetamızda 7 hederlez günü. Canlı yayında binnärcä platformaların içindä gösterildi hem dä çevirildi 100 dildä. Onu hazırladı volontörlar 180 ülkedän, çünkü onnar istedilär diiştirmää büünkü ölümlü yaşamayı. Da biz sadecä biz kendimiz varınca bulalım çıkış. Da bu bir büük instrument büünkü gündä, bu bir haberlemä. Haberlemä her bir bölgedä, her bir konuda, global zorluklarda, angısı şindiki zamanda bizim ţivilizaţiyada var. Da sadecä yaradıcı toplumu bizä yardım edecek. Hepsini selämneerim. Hakikaten söleerim, ani bu forumu bakan insannar uyandı da hepsicii gösterer kendi varlıını, herkez katılêr bizim proektä, yaradıcı toplumuna. Da büünkü gündä bizimnän Natan Ulenko, angısı olêr soţial medianın menedjeri, klimatın zorluklarını annatan spiker. Natan işledi MPO-da, neredä çok global durumları vardı, hem dä çeviriciydi Temba dilindän. Hoş geldiniz, Natan. Saa olasın, bizim bu çıkışa katıldınız. Büünkü gündä Moya Kensi Pokacova, bu bir klasika bodybuildingi hem dä bir trener. Hoş geldiniz. O hep ölä çevirdi silusi dilinä. Hoş geldiniz. Natan, var nicä siz bizimnän paylaşarsınız duygularınızı forumu baktıktan sora? Nicä siz pay aldınız çevirici olarak? Bän sanêrım, ani bän pek çok işlär üürendim bu forumda. Devamını bän isteerim sizä sölemää, naşı şindi siz annattınız. Bän üürendim, ani bütün dünnedä var pek gözäl işlär. Var ölä işlär, angıları olêr göz arkamızda. Pek çok insan bütün bu olaylara karşı yaptılar sadecä yapmacık kendini, sanki onnar yardım ederlär bölä insannara, zor çekän insannara. Biz gördük, ne kadar çok genç kız olêr, satılêr satış pazarlarında. İnsannar da gösterer kendini, sanki hiçbir şeylär dä yokmuş gibi. Ama hepsicii olêr bu dünnedä ölä zor kötülüklär da biz insannar olarak yardım etmää savaşmêêrız. Hem dä bir büük bir duşmanımız var, bu da klimatın diişikliklii. Biz göreriz, ani o halizdän pek yok eder bir sürü insan bütün planetada. Biz düşüneriz, aklımıza da geler, ani ne zamansa biz istärsek geçmää başka planetaya, Mars gibi planetaya, bän sanêrım, ani bizä yıl-yıldan bu imkan olmayacek, zerä biz kullanmadık kendi planetamızı. Biz Allahın yanında çok borçluyuz, önündä çok borçluyuz da biz kendi kardaşlarımıza yardım etmedik. Bu pek önemli. Bän üürendim büünkü günä, ani var pek çok ideya hem dä durum bu dünnedä. Var pek çok egoist insannar, angıların var çok paraları da onnar kullanêr bizim hükümetimizi. Onnar isteerlär, onnar egoist olarak isteerlär bizim yaşamamızı kullanmaa. Onnar gelerlär ölä laflan, ani sanki bizä yardım edeceklär, ama bitkidä hepsicii biter katastrofalarlan. Onun için bän söleerim, ani bölä işlär naşı olêr büünkü gündä, onnar hep ölä dä olacek, ötää dooru ereceek, biz kaldırmarsak başımızı da görmärsek naşı olêr. Biz lääzım hepsimiz katılalım, hepsimiz bir pay alalım bu durumda. Lääzım hepsi insannarı toplayalım. Hepsi gelän pay alsın. Sadecä bir insan diil, olmasın ölä bir insan durêr, öbürü dä savaşêr neştä diiştirmää. Bunda lääzım olsun hepsi. Hepsi pay alsın da yardım etsin biri-birinizä. Yaşamak, bizim bütün dünnedä var 180 ülke, hem dä 184 hükümet. Biz bileriz, ani biz toplanarsak birliktä, biz annêêrız, ani hepsimiz isteeriz yaşamaa da biz buna varınca çıkalım. Eer biz yaparsak bunu, hiç kimsey yapamazsak bunu, biz yaşamakta kalmayacez, biz ölecez. Bundan da bölä bir sürü hastalık var, bir sürü hastalık geler başımıza, bir sürü insannar öler pandemiyadan. Da biz göreriz, ani lääzım toplanalım, toplamazsak, toplanamazsak birlik olarak da savaşarsak öldürmää bizim, savaşmasak öldürmää bizim büük duşmanımızı, insanın gelecei olmayacek. Saa olasınız. Siz pek dooru söleersiniz. Biz pek zarar vereriz bizim planetamıza. Bizim planetamız bütün hastalandı bizim üzümüzdän. Forumda da bunu lafedildi. Annattık, ani her 12 bin yılın içindä ţikl olarak hepsi döner bizä. Bizim büünkü günä en büük duşmanımız klimat. O klimat bizi savaşêr her erdän patlamaa. Biz lääzım mutlaka birlik olalım da geleceemizi kuralım. Ani biz insan olarak yaşayabilelim. Saa olasınız. Varınca müayekeesi siz dä paylaşarsınız kendi göz açınızdan forum adına, angı informaţiya sizi etkiledi. Saa olasınız. Да, спасибо. Что ж, bän pek çok işlär işittim bu forumda. Beni pek çok iş şaşırttı. Информация, которая там прозвучала, Bu informaţiya pek çok bilgi verdi insannara. Da bän dä duygulandım. Çok gözäl bir вступительная речь Лесли. konuşma yaptı Lesli. O pek duygulandırdı her bir insanın kalbini da gösterdi her bir insana, ani var, naşey varınca olsun bizim dünnedä, biz nicä varınca yardımcı olalım geleceemize hem dä durduralım klimatın kötülüklerini. Leslinin konuşması bütün resimi bizä baştan gösterdi, ani biz annayalım bir videonun içindä, ne olêr bizim dünnedä da naşey bu insannar varınca yapsın, hem dä naşey onnar yapamêêr bu klimata karşı. Nicä biz lääzım koruyalım bizim doolarımızı. Bunu bän istedim sölemää. Saa olasınız. Dooru söleersiniz. Bän bir şey вступительной речи Лесли, kaldı aklımda Leslinin konuşmasında, ani bizim toplumumuzda bir sürü kötülük hem dä suçluluk yapêrız biz kendimiz kendi ellerimizlän biri-birimizä. Diiştirincä formatı, belki biz buna karşı koyacez, ama varınca diiştirmää bizim yaşamamızı. Bu bizim ellerimizdä, ellerimizdä. Ama bizim pek büük problemamız var, angısınnan biz yokça bir annaşma yapalım. Bu da klimat. Onu biz yokça durduralım, gidelim dä ödeyelim, vergi ödeyelim. Biz yokça onu elimizlän durduralım. Saa olasınız, ani siz buna göz attınız da bu konuları açtınız. Bän isteerim da notlamaa bir konu. Naşey biz işideriz büünkü gündä, bütün hepsi insannar lafedärkän. Onnar sanêrlar, ani bazı organizaţiyalar ya da politika liderleri diiştireceklär bizim situaţiyayı. видела Birkaç gün öncä bän gördüm bir tweet UVKB-dä OON, neredä söledildi. Bir ţitata sizä okuyacam. миллионов человек покинули свои 100 milyon insan braktı evlerini da biz bunu diiştiremedik, dediler. Ama biz bileriz, ani bu halklararası organizaţiyası, OON hem dä başka organizaţiyalar, onnar çıktılar bu insannara yardımcı olmaa. Da biz naşey göreriz bunun erinä? Biz göreriz, ani bir sürü insan çıraklık içindä, seks içindä, seks çıraklık içindä, insannarı satêrlar, insannarın organnarını satêrlar, insannarı işlederlär, insannar kaçkın olarak olêrlar. Bän isteerim göstermää sizä bir video bu konunun hakkında. Возможно, ты думаешь, что с тобой это... Belki sän sanêrsın, sendän bu iş hiçbir zaman olmayacek, ama çoyu insannar da, angıları karşı-karşıya geldi bu kötülüklär, onnara verdilär pek çok yardım da onnar şindi raat ettilär. Büünkü günä bir sürü organizaţiya hem dä kuruluş, angıları lääzım insannara yardım etsin. En büüyü onnardan organizaţiya Birleşik Milletleri, o bizä yardımcı olması gereken, yardım etsin. Büük tribunnardan, üüsek tribunnardan biz işideeriz sadece laf olarak hem dä lozunglar. Biz işidersek, ne lafederlär onnar, biz sanêrız, ani biraz taa kaldı da bizim bütün problemalarımız çözülecek. Bütün dünnedä biz kalacez, biz kalacez cenksiz, biz aaç kalmayacez. Bu kanat altında, OON altında biz göreriz, ani üzlärcä halklar arası organizaţiyası yardım etmää çıkışêr, ama hiçbir şey yapmêêr. Her gün bu ülkelerdä, hükümetlerdä OON katkıları öderlär bir sürü para, katkılarına öderlär bir sürü para. O da bizim vergilerimiz, angılarını biz ödeeriz. 2010 hem dä 2020 yılın periodunda biz göreriz, ani 44 organizaţiya OON topladı 540 milliard dolar, angılarını biz ödedik. 10 yılın içindä 58 proţentä büüdü. Bir bakalım, ne sonuç onnar getirdilär bu period vakıdında. En büük paralar verilär, ani insannarın aaçlık problemasını çözmää deyni. En büük organizaţiyanın problema çözümü bu olêr, dünnedä imää üüretmesi. Bitki 10 yılın içindä toplandı 79 milliard dolar. Büünkü notlara görä biz göreriz, ani aaçlık içindä kalêr 690 million insan, hem dä 750 million insan az imää er. En büük problemi dä bu organizaţiyalar gösterer, ani önümüzdeki yıla, 2020-nci yıla kadar 841 million insan aaç kalacek. Bu iş için halklar, milletlär arası göreriz, ani onnar planlêêrlar, ani pek çok aaç kalacek insan. Da bizä lääzım, deerlär, taa çok para. Neçin bölä olêr, bölä bir soruş çıkêr? Biz her kerä ödeeriz vergileri, da açan onnarı hepsini ödeeriz, bu problema çözülmeer, o taa da büük büüyer. Bakalım, taa bir problema. Problema kaçkınnar. 10 yılın içindä kaçkınnar büüdü iki katına. 20-nci yılında, 2020-nci yılında 82 million insan olarak kaçkın içindä. Bu problemalarlan büük bir komissar kurumunda çalışêr. O lääzım onnarın problemlerini çözsün. Bitki 10 yılın içindä biz göreriz, ani 56 proţentä büüdü bu durum, da biz oraya harcadık 4,5 milliard dolar. Bakalım, nicä bu problemaları insannara, angı yardım insannara vererlär. Onnar lääzım insannara er versinnär. Naçin onnar söleerlär? En büük bir bölüm bizim missiyamızda biz lääzım koruyalım o insannarı. Biz vereriz palatka, hem dä vereriz insannara, yapêrız strategiya, biz üürederiz insannarı, nicä yaşamaa biraz zor durumda. Vereriz bir sürü onnara yardım, onnara, angıları pek çok, onnarın ihtiyacı var. Suuk gecelerdä hem dä sıcak günnerdä bu yardımı biz onnara vereriz. Bölä bir situaţiyada biz göreriz, ani bu palatkalar var nicä yaşasın, bölä lagerlerdä var nicä yaşasın birkaç gün, ama biz göreriz, ani bu palatkalar kalkmêêr, yıllarca insannar o palatkaların içindä üşüyecek. Bölä kurumun içindä biz göreriz, insannar öler hem dä hep hastalanêr. Kim lääzım bunu çözsün? Bu problemalar çözülmeyecek, zerä onnara pek faydalı. Varkan problema, demäk ki, o problema ödener. O problema eer çözülärsä, demäk ki, ödenmeyecek, da onnar kalacek parasız. Varkan ödemelär, ödemelär gelirkän bu problemaları hiç kimsey çözmäz. Kendi OON gösterer, ani bu korporaţiyaları büütmää lääzım, da onnar bölelikle faydalanêr da para kazanêr. Bu biznes olarak onnar artık yaptılar büük bir brend. 20-nci yılda bu bürokrat aparatı OON-a ödendi 3,5 milyar dolar. Bu paraya onnarın işleyenleri, kendi müdürleri, direktorları harcadı kendi saalıklarına, kendi tatillerinä. Onnar biznes klasla uçuş yapmışlar, hem dä bir sürü harcamalar. O kadar çok büük paralar harcadılar kendi evlerinä. O evlerini almasalar, onnar bir sürü insan sokaktan alır, onnara ev kurarlar. Hiç kimsey istämeer bu insannara yardım etmää. Naşı biz sonuçta göreriz? Bir sürü organizaţiya, ani bularına biz sanêrız, ani lääzım yardım etsin insannara, onnar oldular sadece biznes, kendi cebinä görä. Biz göreriz, ani bu insannar sadecä kendi faydalanmak için yapêrlar bu problemaları. Başka bir lafla, bu insannar aaçlık içindä kalarkan, kimsä fayda içindä faydalanêr. Ve biz bölelikle göreriz, ani tüketici format içindä insan yaşêêr bu toplumda. Biz görärsek, ani bu problemaları istärsek çözmää, tüketici format içindä biz onu çözämeyecez. Bölä kurumda insannar yaşarsa, onnar büük hastalıklara katılêr. Ve biz göreriz, ani bu situaţiyaları hiç kimsä kurtarmaa istämeer. Biz başka, onnarı iştän ayırsa, çıkarsa, başka organizaţiyanın liderleri gelecek dä, bu situaţiya diişmeyecek. Onnar hep ölä savaşaceklar bizim sırtımızdan para kazanmaa. Büünkü gündä biz hep susarsak, bu tüketici format içindä görecez, ani gelecez biz ölä sonuçlara, ani kalacez sokakta, hem dä bizim yaşamamız durgunacek. Siz büünkü gündä bilersiniz, görersiniz bir sürü pek ciddi problemalar, bir sürü krizislär bütün dünnedä. Bän isteerim sölemää, pek büük sebep bunun onda, ani bizi üürettilär üstümüzä almamaa da brakmaa bütün çözümleri, soruları çözsünlär liderlär yoksa organizaţiyalar. Ani onnar sanki bizim problemalarımızı çözeceklär bizim erimizä. Büünkü gündä biz göreriz, ani bu liderlär hiçbir şey çözmeerlär, çözerlär sadecä kendi problemalarını. Bizim problemalarımızı çözmeerlär. Da bu söleer onu, ani biz yaşêêrız bu tüketici format, tüketici toplumunda. Ve sizä gelmeerim, ani geldi vakıt artık birleşmää da başlamaa bir şey çözmää, bizim problemalarımızı çözmää. Kurmaa ölä bir gözäl yaşamak, angılarını biz hak ettik. Ve bän sanêrım, ani büünkü gündä geldi vakıt. Geldi vakıt dooruları sölemää da bütün krizisleri durdurmaa. Bu hiçbir şey getirmeyecek. Nicä biz göreriz, ölümdän başka hiçbir şey olmayacek. Natan, söleer misiniz, naşı siz duyêrsınız son vakıttan sora? Nicä siz geldiniz bizim proekt yaradıcı topluma? O krizislär, ani başımıza geler, naşı biz var nicä söleyelim, naşı biz var nicä yapalım da bu problemaları çözelim? Nicä siz düşünersiniz? Bilersiniz, pek akıllı bir adam bir kerä söledi bana: eer sän yok nicä sistemayı kazanarsan, ona katıl. Ve bän sanêrım, ani yaradıcı toplumu bu en büük çözüm bizim için. Çünkü bän isteerim sölemää, ani biz o kadar çok bekledik bu olsun. Ve biz göreriz, ani var ölä organizaţiyalar, ölä insannar, angıları yardım edecek insana. С учётом того, что я получаю практику образования юриста, Bän şindi bir yurist olarak praktika kabul ederim dä görerim kendi hükümetlerimiz, kendi kanunnarımı da annêêrım, ani halklararası kanunu hem dä insan kanunu pek tutmêêr biri-birini. Hükümet lääzım biri-birinä yardım etsin, insannara yardım etsin, biri-birlerinä saygı duysun. Bän annêêrım, ani insannarın farkı lääzım baalasın biri-birinä hükümetlän barabar. Biz o iş için duuduk da hiç kimsä diil lääzım alsın bizim yaşımızı. Var bir büük problema, ani problema bizdä yok bu mehanizma, ani bunnarı hepsini bizä yapsınnar. ООН, который принимал бы Var ölä bir organizaţiya, o, angıları lääzım insannarın hakkını korusun, insanın geleceyini kurtarsın. Ama onnar bölä iş yapmêêr. Onnar sadecä işleer kendinä için. Sadecä yaradıcı toplumu bunu yapêr. İnsannar kendi sölediklerini, kendi bakış açısını sölesin, var nicä raatlık bu toplumun içindä. İnsannar kendini serbest duyêr. Ne için onnar yapêr bu rekomendaţiyaları? Onnar söleerlär, yok hiç sposob, ani kendi yaşamana yapmaa taa ii. İnsannar bir sürü işlär, laflar söleerlär. Bütün liderlär, başkannar gelecek, gidecek, ama bizim hiçbir şeyimiz diişmeer. Hiçbir zaman da diişmeyecek. Массовое убийство в одной Amerika Birleşik Devletlerindä bir okulda oldu, öldürdülär bir sürü uşak. Da biz göreriz, ani administraţiya, başkannar administraţiyası hiçbir şey demeer. Annêêrım, ani onnar istämeer bunu olsun, ama sonuçta bunnar hepsi olêr. Bölä işleri lääzım durmaa, bu insannara lääzım yardım etmää. İnsannar pek üzgün, insannar işleer her gün, her gecä. Ani bu yaşamakta kalmaa. Biz göreriz, ani organizaţiyalar yardım etmeer. Nicä onnar, ne kadar taa onnar uzatacek kendini, ne kadar onnar kalacek bu dünnedä da yardım etmää erinä bizi öldürmää. Biz hiç bilmeeriz, ne iş onnar yapêrlar. Onnar bizä teklif ederlär bir sürü programa dünnenin içindä. Ama bunnar sadecä laf. Hiçbir şeye biz ulaşamêêrız. Bän savaşêrım bir şey sölemää o insannara ya da organizaţiyaya, ama bu sadecä benim kendi göz açım, kendi duygularım. Taa ise olacek da bu organizaţiyaları kurmaa sadecä o iş için, ani insannarı koymaa, insanın yaşamasını koymaa bir numaraya. Ama bizdä tam tersi. Şindi organizaţiya bir numarada, a insanın yaşaması taa aşaada. Bu hiç dooru diil. O iş için bu organizaţiya, yaratıcı toplum organizaţiyası, düşüner ilk insanı da onnarın isteyi lääzım hükümet dä işitsin. Pek az insan hükümettän, angıları bizä katıldı, bizimnän barabar olêr. Onnar istämeerlär paylaşmaa da, onnar bilerlär, ani paylaşmayaceklar, zerä onnara taa bölä faydalı, kendilerinä faydalı. Onnar hiç mi annamêêrlar, insannar üürenecek onnarın bu ikiyüzlülüünü? Da pek interes işlär olêr, ani biz insanı lääzım çaaralım da katılalım hepsimiz yaratıcı toplumuna. O insan, o organizaţiyalar, angıları para kazanêr, o insannar beni pek şaşırtêr. Onnar o kadar büük paralar kazanêrlar. Onnar insannarı yollandırêrlar cenklerä, açan var ölä insannar, angılarında hiç yok imää. Bir sürü problema var Afrikada, insannar aaçlıkta. Onnar hiç düşünmeerlär, ne kadar onnar para varınca versinnär o insannara, angıları pek ihtiyacı var. Afrikada da var bir sürü cenk. Bizdä dä organizaţiyalar var. Naşey onnar yapêrlar? Sanêrsam, onnar da lääzım katılsınnar, karışsınnar, ama onnar halizdän yapêrlar ölä işi, angı amaçlan onnar gelerlär? Для чего они были созданы? Это обеспечить. Bu organizaţiyalar neçin kuruldu? Bizim yaşamamızı kurtarmak için. Biz artık pek korkêrız, biz bilmeeriz, naşey bizdä gelecektä bekleer. Bu bölä devam edärsä, naşey olêr, şindi bölä devamı da gelärsä, bizim geleceyimiz olmayacek. Bizdä yok umut. Başka erdän dä baksak, klimat da diişer, o başlêêr diişmää her gün. Zambiyada eskidän yaamurlar gidärdi yanvardan yaza kadar. Onnar şindi yaamêêr. мае, а иногда даже в феврале. Onnar olêr bir ay, fevraldä ya da mayda biter. Klimat diişiler däni. Da biz göreriz, ani bu pek, pek önemli дойти до konular. Bu konular lääzım etişsin her bir insana. Biz lääzım annayalım, neredä biz yaşayacez, eer biz yok edärsek bizim planetamızı. En büük problema onda, ani biz yok, koymadık insanı bir numara. Biz koyêrız organizaţiyaları bir numaraya. Da istämeeriz, biz isteeriz almaa para, kazanmaa para. Bu organizaţiyalarda da insannar yaşêêr. Da onnar da faydalanêr o paraylan. Biz onnarın planlarını da bilmeeriz. Sän, bän her kerä tekrarlêêrım, донести вот это вот суть, hep o lafları, ama isteerim etiştirmää hepsinizä, ani annarsınız, naşey bän isteerim sölemää. Biz lääzım barabar işleyelim birliktä. Biz lääzım annayalım, ani biz kurêrız bir önemli, büük, gözäl bir iş. Da biz sanêrız, ani bu olacek. Совершенно верно. Очень много хороших Siz dooru söleersiniz, pek çok gözäl momentlär söleersiniz. Biz lääzım annayalım, ani insanın yaşaması pek faydalı hem dä pek paalı. Biz lääzım bilelim, ani insannar Каждый отдельный duyêr hakkından, da o haklarını varınca kullansın. Şindiki vakıtta naşey bu işlär olmêêr. O kadar çok organizaţiyalar, angıları savaşêr bu problemaları diiştirmää, angıları savaşêr bu problema kıtlıın, aaçlıın. денег на все эти проблемы, но Da biz sanêrız, ani bu problemaları diiştirmää deyni bakınca pençerä göreriz, ani gün-gündän taa da kötü olêr. Televizorda da göreriz bunnarı. Biz göreriz, ani onnar söleerlär, ухудшаться, климат будет ухудшаться. klimat kötüleşecek, aaçlık olacek taa da büük. Hiç kimsey bizä vermeer çıkış yolunu. Naşey biz varınca yapalım? Sadece yaratıcı toplumu. Ölä bir proekt, neredä insannar, hepsi insannar için. Hepsi insannarlan kurulu, büünkü gündä o olêr bir, hem dä tek bir çözüm. Bizim insanı çıkarmaa bu krizistän deyni. Biz var nicä yaşayalım insan gibi. Bizim var hakkımız yaşamaa. Da bu da gözäl, ani bu proekt var. İnce, biz lääzım bunu, bu lafları devam edelim, hepsinä paylaşalım. Mateo, var nicä siz dä cuvap veräsiniz? Naşey var nicä yapmaa bu problemaları çözmää deyni? Hepsi, naşey yapêr bizim hükümet, ani bu problemaları diiştirmää, ya klimatın diişikliklerini, ya da kurum. Из этих мер не привела к тому, чтобы решить вопрос. Bu soruları lääzım çözmää. Halizdän var sadece bir kurum. Yaradıcı toplumu bu en büük bir Оно охватывает все soru. O kaplêêr öläliklän, ani lääzım insanın yaşamasını bir numara yapmaa. O için bän görerim, ani hep lääzım bulmaa ideya. Saa olasınız. Saa olun, ani siz bizimnän barabarsınız. Da siz dä olêrsınız bu informaţiyayı paylaşêrsınız, olêrsınız pay bizimnän barabar. Her bir insan, 99% bizdän, hepsicii isteer yaşamaa yaradıcı toplumun içindä, neredä söledin, nicä söledilär, Natan, siz sölediniz. Neredä mehanizmalar olacek halis, neredä temel, yaradıcı toplumun temelleri garanti edecek insanın hakkını. Onnar deklarirovat etmeyecekler onnarı. Onnar olacek garanti olarak. Da siz nicä sölediniz, bu bir yol. İnsannar lääzım bilsin, ani var çıkış. Da lääzım katılmaa bu proektä, paylaşmaa bu informaţiyaları. İnsannar lääzım bilsinnär, ani onnar yalnız diil. Neticeyi siz bir pay, komandanın payı, halklararası komandasına çevirici olarak bu büük bir adım insannara etiştirmää bu haberleri. Nicä siz eskidän dä sölediniz, klimat diişiklii büük bir problema. Büünkü gündä bu, herkez bunu işider. Biz lääzım artık kullanalım, planetamızı da koruyalım. Biz göreriz, naşey yapılêr klimat için hem dä insannar için. Bu konu pek büük bir konu, biz her erdä onu işideriz. Ama hiçbir şey yapılmêêr, ani bu katastrofaları durgutmaa deyni. Büünkü gündä biz aramêêrız başka priçinalar, angıları lääzım, angısı olêr 12 bin yılın içindä. Biz bu problemaları hiç çözmeeriz. Kimsä faydalanêr, zengin olêr, kimsä öler bu katastrofaların içindä. Bizim pek az vakıdımız var. Biz lääzım etiştirelim, bütün insannara annadalım bu informaţiyaları, annadalım faktları, gösterelim. Gösterelim halklararası forumu, angısı oldu Hederlez ayında, 7 Hederlez ayında. Nicä siz düşünersiniz, nicä insannar var nicä görsün bu informaţiyayı, nicä duysun bu informaţiyayı? Naşey var nicä yapmaa? Natan, var nicä siz paylaşasınız kendi fikirlerinizi? Bän sanêrım, ani en önemli Я просто не знаю, как это может сработать в Bän bilmeerim, nicä bu var nicä işlesin, hepsini duygulandırsın, ama yaradıcı toplumun içindä herbir sposoblan biz savaştık annatmaa hepsinä, bütün gücünü verdi, ani herbir insan kabletsin haberlemää, bütün haberleri. Biz yok nicä herbirini toplayalım, biz lääzım annayalım, ani konferenţiya kurulurkan o geçti, sürdü 11 saat. Da bazı insannar söledilär, ani neçin bän lääzım 11 saat çevireyim. Bän sadecä bir volontör. Ama bän annêêrım, ani o insannar herbir, birçok dilä diiştirerlär, çevirerlär, ani bu informaţiya etişsin herbir insana kendi dilindä, kendi ana dilindä. Ve bu hem büük, gözäl bir mehanizma. Bu mehanizmayı var nicä hepsi kullansın. Adeta bän kullanêrım örneklär profesional bölgesindän, ama bän isteerim annatmaa ve dürüst olarak. İsteerim hak sistemasını annatmaa. Bütün bu sistemalar eer nicä çevirilseydi birkaç dilä, angılarında insan var nicä onnarı annasın. Hepsi annayacaktı, ne suçlar onnar yaptılar. Bän sanêrım, ani siz annêêrsınız, ne bän isteerim sölemää. Yaradıcı toplumun metodları büünkü gündä onnar kullanêrlar informaţiyayı daatmak için, insannara ulaştırmak için. Onnar pek islää. Çünkü onnar amaç olarak soţial mediaya baalı. Onnar isteerlär, onnar paylaşêr TikTokta, onnar Facebookta paylaşêr, Twitterdä, her erdä. Yaradıcı toplumu YouTubeda da var. Büünkü gündä bän istedim aramaa bir şey dä, bän onu pek kolay buldum, o haberi. Bän annadım, ani bän buradayım, bän görerim kendimi. Bu informaţiya var da, o hepsi için var, hepsi var nicä onu görsün. Belki var nicä başka türlü yaradıcı toplumu kullanêr bir sürü amaç. Biz göreriz, ani yazıldı bir sürü statya bu yaradıcı toplumun adına. Hem dä sekiz temelin adına. Siz bu statyalarda göreceniz, okuyacenız bir sürü konu, neredä lafedilär, söleerlär, nicä klimat diişer. Bir sürü insan annadı, problemanın çözmä durumunu da söleer. Ama bir sürü ülkedä insannara pek zor annamaa bazı, nasıl işlär. Kimsä annatmasa onnara, te bu naşı siz yapacınız, o da kalacek. Var kimi insannar başka ülkelerdä, onnar hiç okumayı da bilmeerlär. Onnarın kultura okumaları pek düşük. Da pek zor ölä insannara etiştirmää, onnar okuyamêêr, onnara lääzım annatmaa bu informaţiyayı, çünkü lääzım onnara kulaana etiştirmää. Lääzım bütün statyaları toplamaa, bütün kitapları toplamaa, annatmaa. Pek kolay bu informaţiyaya ulaşmaa. O için bän sanêrım, ani büük bir amaç, ani bütün organizaţiyaları çaarmaa da bizä yardımcı olsunnar insannara etiştirmää bu haberleri. Biz lääzım arayalım mediaları, angıları etiştirecek bütün bu informaţiyayı, insannarı korumak için. Bän bilerim, ani bitki bitkiyä hepsimiz biz duyacez bunu da, biz kazanacez. Çünkü bän, açan söleerim klimatın diişikliini, bän çevirirkän, Zimbabvedä örnek olarak, hem dä bir sürü bölgedä, dünnenin bölgesindä göreriz, ani global sıcaklıı olêr. Biz göreriz, ani su kaybeder. Biz göreriz diişiklikleri. Так и в горнодобывающих компаниях Göreriz, ani bayırlarda da o kompaniyalar işlärkän hepsicii savaşêr bir şey üretmää. Biz göreriz, ani biz yok ederiz bizim gözäl evimizi, dünnemizi. Ama biz savaşarsak birazcık barabar işlemää, biz var nicä kuralım mehanizmaları, angıları yardım edecek hepsinä, fayda olacek hepsinä, hem mutlu edecek hepsinä. Siz dooru söleersiniz, saa olun, ani cuvap verdiniz. İnsannarda artık var bu tehnologiyalar, bu sredstvolar, angıları var nicä bu formatı diiştirsin. Получив эти медиа. Я имею в виду стать этими Bän isteerim sölemää, biz dä var nicä olalım o mediada, diiştirelim da paylaşalım bu informaţiyaları taa dooru. Biz sadece, isteerim sölemää, biz pek ayırıyız. Politika bakışları, dini olarak, millet olarak biz hepsimiz ayırıyız. Da bän isteerim sölemää, ani siz çevreci olarak gösterersiniz, nicä lääzım, var nicä çıkmaa bu yoldan, var nicä arkaya olmaa da yardım etmää biri-birimizä. 21 üzyılında bizdä var imkan, ani lafetmää herbir insannan, herbir dünnenin köşesindä. Bu forum bütün rekordları kırdı. Hiç kimsä bunu eskidän görmedi, hiç kimsä bunu yapmadı eskidän. Da naşı biz yaptık, naşı biz kurduk, biz onu yaptık sadece o zaman, açan, sadece o için, ani herbirimiz, dostlarım, yaptık, herkez bir adım. Hadi hepsimiz yapalım bu adımları da paylaşalım informaţiyalarlan. Başlayalım kendimizdän. Bän isteerim sölemää, ani kabletmää bu informaţiyayı da paylaşmaa biri-birimizlän. В тех немногих случаях, Bir sürü oluşlarda, açan bän paylaşarım bu informaţiyaları, bän annadım, ani insannara verincä bölä imkan, ani onnar karar versinnär, naşı yapmaa bu informaţiyaları, ani birçok insan susêr, hiçbir şey sölämeer. Onnara lääzım stimul, ani onnar aaraştırma yapsınnar, üürensinnär halis derindän bu informaţiyaları. Da örnek olarak bän şindi ölä bir ülkedäyim, neredä var nicä sölemää, ani klimat pek yumuşak. Da onun diişiklikleri yapmadı büük katastrofalar. Da açan bän karşı geläm o insannarlan, angılarına savaşêrım annatmaa o katastrofalar için, onnar annamêêr, onnarın ülkesindä bir şey olmêêr. O başka ülkelerdä o katastrofalar olêr. Da biz göreriz, ani bu büük bir fakt, insannar annêêr, ani lääzım o informaţiya açık olsun da lääzım biz annayalım kafamızlan, üreemizlän, ani nicä bu katastrofalar öldürer bir sürü insan başka bölgelerdä dünnenin. Уже происходит. Так что да, Taa bir moment, ani pek bu önemli, ani insannar aaraştırsın, üürensin o informaţiyayı kendi dilindä. Bu taa annayışlı. Söleer, insannar taa çok isteerlär annamaa onu kendi dilindä varkan, kendi ana dilindä varkan. Siz dooru söleersiniz. Da bu ulaşım o informaţiyaya, o bir adım. Ne zaman insannar işidincä ana dilini, var nicä karar versinnär kendileri. Biz yaşêêrız ölä bir yaşamakta, dünnedä, neredä biz pek Ежедневные новости. И umutlanmêêrız işitmää dooru haberleri medialardan. Biz göreriz, ani sadecä biz var nicä biri-birimizä yardım etmää. Çünkü biz isteeriz yaşamaa. Ve hep ölä dä forumun da adıydı. Global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Büünkü gündä milionnarca insan öler savaşta, milionnarca insan öler Некоторые страдают из-за susuzluktan, aaçlıktan. İnsannar kaybolêr, insannar satış pazarlarına düşer. Da bütün bu ölümnär, bir sürü bilmediimiz ölümnär, var da nicä, ölümnär var da nicä потребительского kurtarmaa insanı. Ama biz yapamêêrız, zerä biz yaşêêrız tüketici format içindä, büünkü gündä bölä bir toplumda. Halizdän biz lääzım bunu diiştirelim. Taa da büük bir problema, bu büük bir global klimat diişiklikleri, katastrofalar. Almaniyada pek büük bir tornado geçti, angısı yok etti bir sürü iş. Bizim için bu sefta oldu da biz diil sınaşık buna. Bu Evropada уже pek şaşırttı insannarı. Da biz göreriz, ani biz dä diiliz hazır buna. Bän kendimä sorêrım, neredä o milyarlar hem dä trilionnar dollarları, angıları ayırıldı o 40 yılın içindä insana yardım etmäk için. Biz taa dooru da bütün bu vergileri ödeeriz. Ama biz ödeeriz bir büük yalan için, angısı klimat adına bizä uydurdular, CO2 yalanı. Siz bunu hiç mi görmeersiniz? Ani bizim başımızda büük yalan var. Biz büünkü gündä çırakız. Biz çırakız, tüketici format çırağı. Ama biz insanız da, biz güçlüyüz sadecä o zaman, açan bir araya geleriz. Şindi vakıt geldi, açan lääzım lafetmää da hepsini diiştirmää. Pek büük mutluluk getirer, ani forum, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa, gösterdi bizä, ani lääzım bir araya getirmää. Da bu bir büük bir çözüm. Gösterdi bizä, nicä biz var nicä bu krizislärlä karşı-karşıya gelelim. Var nicä çözmää bu problemaları sadecä o zaman, açan kuracez yaradıcı toplumunu. Büük bir problema büünkü gündä, hepsi bilmeer bu çözümü. Bütün informaţiyaları da bilmeerlär, angılarını forumda açıkladılar. İnsannar aarêêr o çözümleri. Da biz kendimiz lääzım o insannara annadalım, yardım edelim annamaa herbir konuyu. Lääzım paylaşalım informaţiyayı yaradıcı toplumun adına, o forumun adına. Hepsi, kim onu biler, kim bunnarı biler, annadın biri-birinizä. Büünkü günä, sevgili siiredicilär, musaafirlär, diskusiyanın sonunda bän isteerim hepsinä saa ol sölemää, musaafirlerimizä saa olun, ani siz bizimnän katıldınız. Büünkü günä buldunuz vakıt, ani siz çevirdiniz bütün forumu. Ani insannar her dildä var nicä işitsinnär bu forumu, kendi ana dilindä dä kabul etmää bu informaţiyayı. Bän isteerim sizä hatırlamaa, ani platforma yaradıcı toplumu kurulu onun için, neredä insannar toplanêr bir araya. Da olêr bir pay, raatlık payı. Siz lääzım girärsiniz sayta creativesociety.com da basarsınız tuşa paylaş, katılın. Eer siz baktıysanız bu forumu, annarsınız, nasıl olêr, yazın bizä, paylaşın bizimnän info@creativesociety.com da biz sizä pek sevinecez musaafir olarak. Bän dä isteerim hepsiciinizä sölemää saa olasınız, sevgili dostlar. Bän çok sevinerim, ani biz birliktä bunu, bu diskusiya yaptık. Bän isteerim seslenmää bizim seyredicilerimizä. Bu diskusiyayı seyrettiktän sora siz gördünüz, naşey olêr bizim pencerenin bir tarafından, naşey siz seçeceniz, naşey siz ayıracenız, uyanmaa bölä dünnedä, neredä dünnä yıkılêr birkaç parçaya mı, da susmaa mı, yoksa bir şeylär kalkıp da yapmaa, yapmaa bütün topluma iilik.